Und zwar ist es so, Sie werden es beobachtet haben, dass immer öfter Computer uns unsere Entscheidungen abnehmen. Das ist nicht immer so toll. Manchmal gibt es Situationen, da ist cool. Aber manche Situationen ist eher schwierig. Eigentlich ist beim Navigationssystem ziemlich geschickt, wenn des mir sagt, wo i nafahren muss. Aber die gute Nachricht von mir ist für Sie alle, Sie haben die freie Wahl, ob Sie diesem Navigationssystem folgen oder nicht. Das heißt, wir haben hier noch unsere Eigenständigkeit selbst in der Hand. Und ich möchte Ihnen Hoffnung machen, dass ma da weiter dranbleibet, und habe deshalb ein Gutsle gemacht, des sich mit dieser Technologie, mit dieser Digitalisierung befasst. Und es geht im Speziellen hier um ein Navigationssystem. Das Lied heißt im Original Feliz Navidad. Wenn dir's Navi sagt, wenn dir's Navi sagt, wenn dir's Navi sagt, fahr geradeaus, biegst du doch auch nicht ab. Wenn mir's Navi sagt, wenn mir's Navi sagt, wenn mir's Navi sagt, fahr geradeaus, sage, halt doch dein Lapp. Na, fahre halt über Ulm nach Wismar, na, fahre durch Obersulm nach Griesmar, na, fahre halt über Ulm nach Wismar, ich weiß selber, wie ich fahr. Wenn mir's Navi sagt, wenn mir's nicht sagt. Vielen Dank. Was für ein Publikum! Sensationell!